लो, मालवा की लसण ली लो लसण, मालवा की लसण। काओ बा, कई लसण वेची रया की? अरे लसण की बोरी बांधी ने लसण ही तो वेचूंगा, आलू थोड़ी वेचूंगा कई। अरे मालवा की लसण है, मारे खेत की, मारे घर की। अरे बा, भाव बताओ लसण का, लई ला दो तीन किलो, शाक बनाओ भले। ओ बा, 1 किलो लो तो 6 रुपया, ने 2 किलो लो तो 10 रुपया। बोलो, कतरी तोलूं? काओ बा, मंडी में तो 4 रुपया ने 5 रुपया किला में मल री लसण, थी काओ यहाँ 6 में वेची रया? काओ, घणी महंगी वेची रया काओ। ओ बा, कई भूंगड़ा वेची रया के भूंगड़ा मारवाड़ का? ओ माँ, भूंगड़ा नी वेची रयो, मूं तो मालवा की लसण वेची रयो है। मालवा की गर्मा गर्म लसण, शाक में वगार लागे तो शाक को रंग लाई दे रंग। अरे अशो वगार लावे कि आंगरिया साटता रई जाओ। काओ प्रभु, ये लसण कई भाव मल री काओ? ओ, मारे सही री वगार भले, लसण का कर्या रई गया, वी मरी गया। लई ला दो तीन किलो। काओ बा, लसण सोटी है कि बड़ी है? अरे काकी, महंगी वेची रया बा तो, मंडी में 4 रुपया किला में मल री नी, 6 रुपया किला में दी रया आपा। अरे 2 किलो लो नी, जज जाई नी, 10 रुपया ली रया है, किला का तो 6 ले। ओ माँ, घर की लसण है, बड़ा बड़ा 100-100 ग्राम का गांठिया है। अरे ती थोड़ी वत्तू भी ले लोगा ने घर वई दोगा ने क्यारो खाण, तो थाके खावन लसण वई जागा। लई लो। अरे परार तो लसण का अतरा भाव था कि अणा 6 रुपया का किला में तो थाई पत्ता ही नी मल रया था, लसण का पत्ता ही जई रया था कम से कम 25 रुपया किला में। ओ बा, सही साठ भाव लगई लो ती, तो 5 किलो लसण तोलई लूं मूं। एरके राखी पे ने दिवारी पे सेव खड़ूंगा मूं घरे, लसण के पाणी की। ए, लसण के पाणी की सेव खड़ाओ नी, आटा में लसण को पाणी दो ने, अशी सेव लागे हो, पोसी पोसी खाया करो। बोलो बा, कई भाव दोगा? अरे माँ, 5 लो ने भले 2 किलो लो, भाव तो मने कई दियो थाए, किला का 6 ने 2 किला का 10। लो, मालवा की लसण ली लो, बड़ी बड़ी लसण। काओ बा, थी भी कई अणी शेकल पे लसण वेची रया, फटफटी पे वेचता है के फटाफट दो तीन गांव में घूमी लेता, सब लसण विकी जाती है। काओ शेकल थी कदी वेची पाओगा अणी सब लसण है? ओ दादा, फटफटी थी वेचतो नी मूं, तो आखो कट्टो वेच दूं नी, तो 1 लीटर पेट्रोल नी आवे। ने मालूम पड़े कि मारे लसण थी ज्यादा पेट्रोल महंगो पड़ी जा। दादा, मारे तो शेकल ही हाऊ है। हाँ, या बात तो हांची की रा बा थी। पूरो कट्टो वेच दो नी, तो ही थाके 125 रुपया नी आवे इनका। अरे, मालवा की बढ़िया गर्मा गर्म खांसी की दवा ली लो। ओ बा, ओ शेकल वाला बा। हाँ फोरिया, बोल, कई सही रो थारे? काओ बा, थी तो की रा के खांसी की दवा ली लो। मां बाई आली की थी काले जमे खा वई हो। खांसी की दवा क्या था के बा? हाँ काओ बा, खा की दवा क्या था के बा? झूठ बोल रया थी। ए फोरिया, ये लसण है। गांठियो लई जा यां थी एक। सुला में बापी ने हेकी लीजे। ने बारे काड़ी ने त्या बाई ए खवाड़ दीजे अणी की करिया। ने त्या बाई ए खवाड़ी ने हुवाड़ दीजे। हवेरा देगा, वणकी खांसी नी जावे देगा। अरे, अच्छी अच्छी सर्दी खांसी भागी जा अणती। खा की दवा है या। ओ बा, अणती खांसी जावे कई? अरे, खांसी की तो दवा लानी पड़े, वंती जावे, मूं हमजे दवा वारो है। ए नाना, परार अणी लसण थी मारो कर्जो चली गयो, मारो कर्जो देवई गयो। थारी बाई की खांसी कई चीज है? खांसी तो यूं चल जाए, एक रात में खाई लेगा तो। सही की रो न दर्शकों मूं, कमेंट करने बताजो, मालवा की लसण।